बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पुरअमन राहें यूट्यूब चैनल के साथ थारा भाई अली हसन मीर। आज की वीडियो का टाइटल है सब्र के अंदर छुपी हुई ताकत और रोज़मर्रा ज़िंदगी में एक रहनुमाई। सब्र एक अहम सिफत है जो इंसान की ज़िंदगी बेहतर बनाण में मदद करा। इस गाइड में हम सब्र की ताकत ना समझण की कोशिश करेंगे और यो देखेंगे कि हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में किस तरह इसका फ़ायदा उठा सकां। सब्र का मानी है मुश्किल हालात का सामना करना बगैर किसे मायूसी और गुस्से के। यो एक ऐसा जज्बा है जो इंसान ता मुश्किलात के बावजूद मुस्तकिल मिजाज रहण में ताकत फराहम करा। सब्र इंसान ना जहनी दबाव तै बचावा, उसकी ज़िंदगी ना खुशनुमा बणावा। सब्र रिश्ता मा मोहब्बत और समझ बूझ ना बढ़ावा। सब्र के साथ सोचण ता बेहतर फैसले करण मा मदद मिला। रोज़मर्रा की छोटी-छोटी सूरतां मा सब्र का मुजाहरा करना चाहिए, जिस तरह ट्रैफिक का इंतज़ार करना हो गया या किसे मुश्किल काम वक्त मा उसना वक्त पर करना हो गया। मुस्बत लोगां के साथ गुजारण ता सब्र की अहमियत समझ मा आवा। मुश्किलात का सामना करते हुए सब्र करना चाहिए ताकि हम बेहतर फैसले कर सकां। अपने ख़ानदान के अफराद के साथ भी सब्र का मुजाहरा रखना चाहिए ताकि रिश्ता में मोहब्बत और समझ बूझ बढ़ा। सब्र करण वाले लोग ज़्यादा भरोसामंद समझे जावां। सब्र हमना छोटी-छोटी खुशियां ता लुत्फ़अंदोज़ होण की इजाज़त देवा। सब्र की ताकत ना समझना और अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में शामिल करना एक अजीम तब्दीली ला सका। ये सिर्फ एक खूबी नहीं है बल्कि एक तर्ज़-ए-ज़िंदगी है सब्र, जो इंसान ना मुश्किलात के बावजूद आगा बढ़ण की कुव्वत देवा। इस वीडियो का मकसद, हमना सब्र और ता अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहिए और उसकी ताकत ता महसूस करें। चैनल पुरअमन राहें ना सब्सक्राइब कर लो, घंटी का बटन दबा दो, जिस तरह थमना नई आण आली वीडियो का पता लगा। वीडियो ना लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर करो, कमेंट करके म्हारी रहनुमाई करो और अपने भाई अली हसन मीर ना इजाज़त दो। मिलेंगे इंशाल्लाह दूसरी वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।